Hrona Viachhâh a saituhpa zydua, Abeipa Zisu Krista moh ta ei châ naoh ei. A ngiachhiena to pi ta, program eima pazao thei awpa ta khokheina maniah tosatuhpa Zisu Krista moh cha reithaipa ta y sala. Saituhpa zydua Abeipa khokheina topa ta sapa nata thlahpa byhnâ to chyu awpa ta khokheina sâh chaipa ei châ hlâ ei. Zisu Krista lyuna liata ngiapâtuhpa eima laiseih nawpa, peimawh kawpa hry liata pahnabao kawpa ta ei pachâpa, sharing a chyu ta ei vaw hnei awpa châ sala. Athaona bo 1 châ 27 heta, chatanachata Khazohpa ta ano a lyupa ta chyhsapa tao ta, Khazohpa kakuapa ta chyhsapa tao ta, Khazohpa kakuapa tlai ta taopa a châ, chapaw nata chanô ta a tao. He he pahno pasia bâ ngaitapa cha a châ. He liata Khazohpa ta ano lyupa ta chyhsapa tao ta, Khazohpa kakuapa ta taopa, Khazohpa kakuapa tlai ta taopa, chanô nata chapaw a tahpa he. Thokha hluhpi ta eima palôhru ta eima thlô to kei sai pi ta, Khazohpa kakuapa a tahpa he, chyhsapa he za châ pi ta. Cha chyhsapa cha he, eima hmisao, eima pôhpa body shape and size, eima hmisao lyuzie, mokhao sano hnei, pakah sâkha, hnapasu, nahkhao, ku phei hawhpa deita he za châ leipa ta. Sapa nata pôhpa liata chhao ta Khazohpa lyupa kakuapa nata, palôhru chhao Khazohpa, thlahpa chhao hneipa ta maniah tao ta, Khazohpa cha thlahpa châ, a chhytuhpa ta thlahpa ta hmeiseihpa ta a chhy aw tahpa ta. Khazohpa thlahpa châ ta, chyhsa chhao thlahpa maniah pie. Khazohpa he thlahpa râh lâ liata a tyh awpa he. Ngiapâtuhpa zy, Khazohpa chyhsapa zy, eima châ paraonapa dâh y vei, paraonapa khô lâ liata Zisu Krista tao ta eima tah he awpa ta cha, chyhsa liata Khazohpa ta thlahpa sapa, ano lyupa ta maniah taopa he, eima pôhpa deita châ leipa ta, palôhrupa thlahpa, hmotaotheinapa liata chhao he ta a châ hra na tahpa he eima pahno pasia awpa peimawh. Khazohpa ta maniah tao dâh eima pahno pasia lei châ khiah la, keimo liata theina ypa Khazohpa ta maniah taona hawhta hro papua thei ma pi. Cha cha chô sia kaw ta ei vaw rei kha, Khazohpa he thlahpa râh lâ tawhta, Khazohpa nata pazaopa eima châ tahpa he, Korinthi liata chhao ta, Khazohpa nata pazaopa cha, no, ano thlahpa nata pôhkha na eima châ he, Korinthi liata maniah tah ta. Cha khiah cha, Khazohpa nata eima pazao khiah cha, chyhsa liata thlahpa nata Khazohpa thlahpa a pazao ha, cha cha ano nata pôhkha châna, thlahpa râh liata Khazohpa nata pazaona he, Khazohpa nata pôhkha chânapa cha châ ta, cha Khazohpa nata pôhkha eima châ khiah cha, ano kakuapa ta maniah taopa cha, hmotaotheinapa, Khazohpa nata cha ato tao theipa châ tahpa kha, eima hmâh thei awpa cha. Khazohpa nata ato tao theipa na ei châ tahpa kha, thlahpa râh liata Khazohpa nata eima pazao lei khiah hmâh theipa châ vei tahpa kha sia ei sila. Cha khiah cha ano lyupa ta maniah taopa cha, thlahpa hmotaotheina tak liata chhao ta ano eima lyu hra na tahpa kha a châ. Zisu Krista vârâh lâ kia chy ta, hmo noâhpa ei tao hawhpa tao ei chi ta, keima hlâta rônah via chhao nama tao aw, a tahpa kha. Cha khiah cha, cha cha chyhsa Khazohpa ta maniah taona dâh, maniah tao nachhâpa chhao châ ta, cha hmo rônahpa, ano hlâta rônah via chhao ta taotheinapa chyhsa liata a so tahpa cha, Khazohpa ta maniah tao nachhâpa nata maniah taona dâh cha châ ta, cha hmâh thei awpa ta cha, thlahpa liata Khazohpa nata eima pazao awpa, thlahpa nata pôhkha eima châ awpa tao awpa peimawh, cha ta thlahpa ta Khazohpa saw chânapa châ ta, cha khiah cha Luka bo 6 châ 27 liata heta, ei bie a theituhpa saih u, ei châ sai chho, nama khakhaipazy cha kyhpachâ u la, châ haopazy cha ama pha nawpa ta tao teh u. Chhie châ sapa cha byhnâ awpa u la, châ pasiesapa zy cha thlahchhâ pa teh u. Na bai hiakha lâ châ chabaihtuhpa hnohta hiakha lâ chhao do hra teh. Na poh châ chhuhpa hnohta chata na viapakao lapa chhao thlyu kha. Châ hiatuhpa maih hnohta pie teh. Na hmo châ lapatuhpa hnohta chhao hia khoh kha. Chyhsa ta nama chôta ama taopa nama khopa hawhta, chyhsa chôta tao hra teh u. He he Khazohpa thlahpa nata pazao leipa chata la, hmâh thei leipa la châ, no, kham re. Nama khakhaipazy kyhpachâ u la. Eima khakhaipa, maniah haopa, maniah pasasa ta eima thi nawpa ta, eima chhie nawpa ta teituhpazy kyhpachâpa he, no. He khizaw chyhsa vei ta tao thei vei. Khazia ma he bie he maniah pie? Châ haotuhpazy ama pha nawpa ta tao teh u. Chhie châ sapazy hnohta byhnâ awpa u la, châ pasiesapa thlahchhâ pa teh u. Na bai hiakha lâ châ chabaihtuh hiakha lâ chhao do hra la tahpa. Bie maniah pietuhpa he ta khazia ma he bie he maniah pie? Ano Khazohpa nata pôhkha châ hapa, ano thlahpa nata pazao hapa, ano maniah a taona ta hawhta hro theipa, ngiapâtuhpa thlahpa sawzy hrozie awpa la châ he. Eima thei leipa maniah hnoh vei, maniah taotuhpa ta maniah pahno pasia ta, maniah pahno sia ta, pôhpa sapa hmisao a lyupa deita maniah tao vei, theinapa keimo liata a sopa pahno pasia ta, eima khakhaipa kyhpachâ ta. ama phana awpa pachâpa ta, ama byhnâ awpa aw ta, mania pasiesatuhpazy thlahchhâpa theinazy, keimo liata a sâpa vâta, eima Paw pazao leipa, ano leipa ta mania taopa sapa, thlahpa, palôhru ta mania taopa, mania pahno pasiatuh ha ta, miah haopazy kyhpachâ theinapa, khakhaipazy kyhpachâ theinapa, chhihna miah thapazy byhnâ awpa theinapa, mania pasiesatuhpa thlahchhâ theinapa, eima bai he khala miah chabaihtuh he khala do theinapa, eima pôhpa miah chhutuh nei chô ta pie theinapa, mania hiatuhpazy no ta pasa, apasainapa, ria phanapazy hi no. Thlahpa saw, Khazohpa nata pôhkha châta pazao lei chata tao thei châ vei. Na taotuhpa chata na pahno pasia ta. No. Chavâta chata, atanoh ei vaw reih khiahpa la, na mobile phone khâ moh la, chabapa tua. A hmâna awpazy, a taotuhpa company ta ama reih ta hawhta hmâ theipa châ. Chyhsa he ta cha cha, a chupi ta tlai hmâ thei. Zawsi ta, a taotuhpa ta a hmâna zie awpa hawhta, tao hawhta hmâ theipa châ. Khazohpa ta mania tao ta hmâ, mania taonapa, eima tao theipazy, keimo tao ta hmâ a pua theipazy pahno khai ta, chavâta chata mania taotuhpa chata bie mania piepa he, hmâ theipa la châ, hmâ a thei leipa, phone a taotuhpa he ta, mobile phone vaw la pato sa. He mobile phone, he phone a taotuhpa he ta, a hmâna awpa, bie chhona awpazy nata thlalana awpazy hmâ, apps nata awpazy hmâ tao thei ta. Ano ko cha, he phone he bei chhaona awpa ta tlâh châ ma, tlâh châ vei. No. Chavâta chata phone taotuhpa ta bei chhaona tao lei ta, hmâna awpa hawhta hmâ theipa châ. Chakhiah cha mania taotuhpa he ta he chyhsa liata tao theipa, eima thei leipa, he phone he manual liata hmâna awpazy liata bei chhaona awpa ta hmâ thei châ, tahpa ta sâkha hmâ ro vei. Keimo ta bei chhaona awpa ta zy hmâ beih vei ei. Mania taotuhpa ta chyhsa ta mania tao, mania a taopa, eima theipazy mania hnoh ta. Chavâta khakhai kyhpachâzy, miah hao kyhpachâzy, ama phana awpa ta thlahchhâpazy, byhnâ awpazy he. Ngiapâtuhpa thlahpa sawzy, Khazohpa mania a taopa rônahpazy palâsatuhpa la châ. Chavâta chata, chyhsa eima châna Khazohpa mania tao dâh he pahno pasia peimawh ta, eima pahno pasia nata, Khazohpa nata pazao pi ta. Cha chata, Khazohpa chi châna cha keimo liata a lâ tyh. Cha awpa chata, ngiapâtuhpa, atanoh a haopazy pathei leipazy eima hnei ma, ngiahthai thei leizy eima hnei ma, thlahchhâ pathei leipazy eima hnei ma? Khazohpa nata eima pazao hmeiseih lei ma châ ma, eima pazaonapa ei leipa ma châ ma? Thlahpa nata Khazohpa pôhkha eima châ lei ma châ ma, a pachâ pasia ei suh u. He bie ta hawhta, Luka bu 6-pa liata, sa si sa si ta vaw reih hawhta, eima hro thei leinapa kha. Khazohpa nata eima relation moh pasia nawh ta, moh tua ei suh u. Chata eima tao theipa châ khiah cha, Khazohpa eima zaonapa ei vei, relation eima thei leipa a châ khiah la, Khazohpa ahnia ei suh u, Khazohpa nata thlahpa pôhkha châ ei suh u. Chaleichata Khazohpa ta rônahzy hmôpa ta mania taona châpa, mania taona ta rônahzy hmôpa pua aw. Abeipa ta byhnâ pie mawh sy. Amen. Thlahchhâna ei vaw hnei tua aw. Abeipa eima Paw, mania pachâtuhpa nama chim chareih thei, chyhsapa na tao rônahzy he, he palôhru pachâna, thaina sa ta pachâ pha pei aw vei. Na bie liata eima na dei kua cha, miah haozy ngiahthai theina awpa ta chyhsa liata theina sa chi ta. Bai he khala miah chabaihtuh na he khala do theinapa, no phanapa, phanapa, eima lei keimo liata sa chi ta. Cha cha thlahpa theilâpa liata y khai ko. Cha chata ma he ngiapâtuhpa, nâma nata pôhkha châ pi thlahpa, eima pazaotuhpazy hrozie awpa cha. Cha hawhpa hro a hnei leipazy cha, ngiapâ liata eima moh pasia theina awpa ta châ ta eima vaw reih, nahthlietuhpazy dua nata pahrao la, nâma hrozie hawhta, mania taona ta hawhta hro thei awpa ta mania bao. Zisu Krista moh ta ei cha hia. Amen.